Thik. Bra, thik bra. Nda re amo chang ni. Chang ho no dia ko ba, nda re amo chang ho no dia ko ba. Bole, mandir ground na, monolith. Baad baki pitor laro takhan kare. Hello, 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 hello. Hanif, Assamese. Moba, Monyakso. Yamba. Yamba. Mata khan de jai jabi. Yamba. Thangwang. Mata khan jai ni. Thik ase, thik ase, Thangwang thik ase. Konlong. Kon na babo. Thik ase. Bisa sih na. Welcome. Sobke welcome kuribole ase. Miss Nyemok, headquarter EAC, Miss ahise, aro amar sanitation inspector, Mister Hone bi ahise, aro medical team te Songmel, Mister Manbong, and then I think Kim, apni khan bi ahise, bishi khushi pai ase. Ulai etu GB ase, tai bi all ward laga yate Mondown la president ase. Aro yate Jemong GB ase, Samnyu laga. Aro Yibu chairman ase, Tanlao laga ase. GB aro? Bangmai, Tumbang. Next, ije Laiwang, ije ase. Ije moi khan la senior most, ije moi khan ward te thaka ase. Aro Mister Nyuju ko Mister. Nyamba ase. Aro? Along. Along yate moi khan senior most khan ase. Aro Awang, moi khan la finance ase. Aro KNSK president, Nang juntu moi khan la ase dei. Ekdam khushi pai ase. Aji moikhan etu awareness program ekta lobo koi kene administration aro Miss khan EAC aro ADC madam. Hamra anha organize kuri kene aman ward, 11 ward khan sob support kuri ase. This year te to dengue bimar para last year te bishi Mon town te Mon jurisdiction te effect kurise. Etu nimite aji etu program ena loi ase. Etu nimite sob khushi pai kene aman hands clap kuri na khushi pai na lobo dei. Kotha mot dei. First of all, aman medical team khan dengue bimar tu kineka hoi kene aman ke spread hoise, kineka dengue bimar para aman safe hobo, hoi na takhan ke olop, takhan ke hudi kene takhan ke kobo etu nimite. Takhan para bi ekjon para one of apna khan ekjon para one by one kobo karne etu janai di ase. Moikhan ekta kobole mon ho to, how it came to dengue outbreak to the Mon town and near villages in last year. Last year te dengue bimar tu kinaka aman Mon ek lagi aman ke lagise. Itu khan olop koi dibo nimite. Itu jane je how the mosquito and germs causes dengue outbreak, itu kinaka aman ke lagi jaise, aro ki khwa loa khaile hobo, noile what lifestyle should be followed. Aman kina thakile bhal ase hoi ne, olop itu koi dibo nimite itu medical team khan ke apni ke time di ase. Khushi pai kena ami bi ekta kotha kuribo nimite time loi ase. Etia joa san bishi manu bemar hua to moi khan dikhi loise. Hospital te jaga bi napai kena. Etu ki laga bemar kinaka hoise koile to moi khan bi sob janibo napare. Kile age age san te to Delhi te hunise. Etu pichote Dimapur te ase koise, Assam te ase koise. Sodai san etu dengue bemar to ki ase koile viral fever ekta bemar thake. Etu upor te joa san achanak yate ahi jaise. Moi khan awareness jaga te, jaga jaga te sob te berai ase. Ena nokuribi, ena kuri lobi koi na. Hoile bi moi khan ekta bhabna kurise. Mon te kile ahise etu? Kinaka ahise bhabna kura time te, manu ke kamuri di kena etu infected person ahi jai. Nohole mochor to bus bitor te bi ahi jai. Enaka time te ekta ke ekta kamuribo, tate mosquito pora spread kuri dibo. Ena hoi na bishi kuri di. Etu ekta ase neki bhabna kurise. Kintu etu control kuribo napare kena, etu ji hoile bi janibo lage koi na, entomologist team Dimapur pora bi matise. Kohima khan ke bi khobor dise, hoile bi Mokokchung pora team ekta aise. Moi khan sob jaga te berai ase etu mosquito laga larva sabole. Sa time te dengue laga mosquito, Aedes mosquito koi, etu bi bishi paise. Eneka pa karne ward ward te aro berai kena niju laga ghor surrounding sapha kuribo lage. Pani gira time te to upai nai. Din bhal hoa time te nala te pani jama hobole nadibi. Aro Sintex bon kuri kena thakibi. Aro tyre khan phelai narakhibi. Aro etu flower pot khan to hoile hapta te dui bar din hoile pani jama kura tu phelai dibi. Aru mineral bottle khan, polythene khan, etu eni khushi khushi naphelabi. Tate pani jama hoise koile mosquito tate anda di. Joa san pa tu hoile tyre te bishi paise de, etu mosquito tu. Tyre etu hoile pani phelai dibi, kapra para sukai kuri na suka jaga te rakhi dibi. Aru flower pot te bishi pai. Flower pot te etu flower pot rakhibole plate ekta rakhe. Tate pani jama hoile tate bi bishi pai. Aru Sintex pani lobole time te khuli dibo. Tate anda bishi di kena thake. Etu para niju solabole laga Sintex, etu to hoile chuti apni khan saile bi janibo. Olop bera na, etu chutu hoi kena thakibo. Ena thakise koile, etu khan to kapra tolabole solai dibo. Para tak bon kuri na rakhibo. Aru eta bi etu aman khwa loa tu kineka thakile bhal hobo? Etu laga bi kineka ase? Daktar khan ke consult kuribo pare. Kintu etia judi konoba to etu dengue laga bemar to nohoi bla koi na, bemar to bishi hoi jai kena, platelet to komti kuri di. Etu para bemar hoa time te suku tu ephale dana nisna bikhaise koile aru kisim kisim symptom thakibo. Ena hoise koile to phat etu hospital jabi, jai na test kuri dibi. Ena kuri dise koile to apni body te etu chance to bishi nohoa ke te ki ki instruction khabole ki dibo, etu hi dile bhal hoi jabo. Aru etia tak to hoile medicine nai etu nimite. Joa san bi omita laga pata ki ki banai kena khai, murgi jolai kena khai, ena hoi kena immune system ki pora boost kuribo, etu hisab te kuri thakise. Etia tak etu medicine nathaka karne moi khan bi para tak awareness to etu nimite kura ase. Moi khan Civil Hospital laga staff nurse ekta laga source loise. Last month te duijon ke ahise koise dengue to, Mon te etu bhal hoise, etia to bhal hoi negative hoi jaise. Etia bi test kura to kuri ase, negative, negative chai ase. Aru etia bi ahibole chances bishi ase. Etu nimite sob manu aware hoi thakibi, khwa loa thik thakibi, aru mochor ahibo nidibi. Aru department khan, tai khan para mochor net khan bi moi khan ke di kena ase. Etu mochor net to sob lagai kena sob la. Mochor net lagai na nalagai? Paise na pa nai? Paise na? Lagaise tu na? Sob manu etu mochor net lagabo lage. Ita ward president khan bi jai kene apna khan nijo nijo ward te etu koi dibi, aro WhatsApp te dibi. Kile mane last year te iman manu murise, iman manu ke lagise, toka paisa iman phelaise. Especially Mon town te ekdam aman dukh paise tu na. Etu nimite aji tu ena program kuribole ase. Administration aro all ward union aman aro medical moi khan jointly aji ena program kuri ase koi na etu janai di ase. Aro kotha kobole tu bishi thakise hoile bi etia moikhan logote one of the most respected our EAC Miss Nyimok ahi kena ase, tai bi olop amikhan logote amikhan encouragement, tai bi kotha kobole nimite tai ke time di ase. Ami khan laga program laga leader and president Wagem ward. Yate ward para kiman jun gaonbura chairman khan ahi kena ase, KNSK khan ahi kena ase, aro ward members, team from the CMO office, sob ke a very good morning. Aji la din tu kene hobo na agor na iman doubt kuri thakisile, time bhal dise, etu karne first to Isor ke thanks di ase. Aro ami khan laga town te tu moi la experience tu social work kuri toh bishi mon nadia nishina koi kena eman ki koile dishearten hoi kena na manu khan social work koi ase, nijor laga surrounding sapha kuri koi ase aro nijor laga ki koi sanitation maintain kuri koi ase hoile bi kile eman mon nade na koi kena olop dishearten hua nishina thakishe hoile bi etia toh ami dikha toh ki koi more and more apni khan charge loi kena mon di kena ja dikhi kena ami bi bishi khushi pa laga etu janai di ase. Aro ADC madam tai nahai le bi tai la side pra bi apni khan enika apni khan nijor pra hi initiative loi kena social work this whole week ami khan turn by turn ami khan enika loi jabo koina ADC laga order nohola age te pra hi ami khan la ward leaders pra hi ami khan toh enika pala pali kurina kuri jabo koa karne acha hoina ami khan laga ADC laga order bi olai kena enia kuri jai kena aji etu la last day ase. Aro on top of that tate aro bi awareness nishina enika because last year ami khan kiman dukh paise etu jani ase etu para enika dengue laga awareness bi lobo koi kena enika apni khan laga initiative para pati kena ahi kena ami khan laga surveillance inspector na tai para ki koi jaise etu tu ami khan sob bi mon te rakhi kena kuri jabo koi kena ami etu bisas ase. Aro last but not the least, June 5 tak ami khan bhal para 2 weeks laga 2 week long activity ekta thakishe apni khan bi jani thakibo. Ami khan etu tu from Urban Development Department ekta directive ahishe ahi kena etu when it comes to waste mihin para koi jabo koile tu waste tu ghor para ola laga letera khan tu na etu tu alag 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 bhal developed country khan nishina nohoile bi bhal ki koile already system bhal para thaka jaga khan te tu nijor la ghor para hi etu source tu na bhal para bhag kuri kena recycle kuribole para khan plastic khan nishina recycle kuribole para laga loha khan nishina na aro reuse kuribole laga na etu khan laga plastic loha hoile bi enia khan glass khan hoile bi etu tu alag alag para banai kena hi alag jaga te tu de na to the municipal ki koile, council hoile bi corporation hoile bi tahan ke enika de aro ki koi puchibole para laga saman na mati khan nishina aro plant materials aro khala laga remain khan enia khan tu para tak tu nijor la ghor te hi etu compost banabole karne bi enia kuri thake enia kuri kena ekdam ki koi recycle bi kuri naparibo for example any diaper khan nishina na any ekta example sai kole etu khan nishina enia khan tu hi asol tu landfill te dumping site te jabo lage na etu janibo lage etu karne enika laga practice tu ami khan bi etu start kuribo lage because ami khan laga recycle kuribole para laga plastic khan nishina hoile bi enia khan hoile bi sob tu dumping site te jaise koile tu etu tu, environment karne bi na unhealthy ase aro moi khan bi resource tu etu tu wastage ase koi kena ami khan etu practice kuri jabo koi kena this time urban development para single use plastic na pet bottles khan nishina aro ki koi any plastic saman khan recycle kuribo para laga na etu khan nishina khan tu ward ward te collect kuribi collect kuri kena ami khan ke data pathai di kiman collect kuribo parishe na aro apni khan kiman etu ki koi shred kurishe mihin kuri kena kiman etu recycle kuribole pathaishe etu data pathai di na koishe na hoile bi ami khan laga ADC ma'am tu tai ki koi encourage kuribole karne na kuri kena ami khan ward wise competition nishina hi kuribo na enia kurile hi aro bi ki koi bishi encouragement pai etu karne. Ward wise kiman plastic jama hoi etu sabo, sai kena ami etu laga moi laga mon do ki koile satisfy hoise koile do sai kena apni khan laga ward performance la upor te hi ami khan prize money bi dibo, enia korna tai koise. Etu karne etu laga aji ami khan etu bishi nohoi hoile bi eni koi dia karne etu word rakhi bole karne koina envelope tinta banai kena ani kena ase. For all the nine wards who submitted de, the first to Shamnyu ward, Shamnyu ward te do 66.2 kg paise plastics khan. Zaklom ward te do 85.2 kg paise de. Third te Tanla ward, tate 34.5 kg thakise. Wagem ward te 440 kg paise. Chajon ward te 37 kg paise. Chingai ward te 417, 417 kg. Santham ward te 60.5 kilograms. Tompang ward te 77.2 kilograms. Thamnan ward te 55.7. Etu para enika thakise, etu para basing on this ami khan aji tinta ward, highest performing wards khan ke aji tinta envelope dibo koi kena koi ase. Etu karne mati time te one by one ahi kena etu collect kuri lobi. First position, Wagem ward with 440 kgs. Second position, Chingai ward with 417 kgs. Third position de Zaklom ward with 85.2 kgs. To imani ase. Thank you so much apni khan laga continuous support karne. Aro itia laga ami khan laga single use plastic laga to one time nohoi. Itu bi information nishina di ase. Mokhan laga at present do ekta MRF, material recovery facility koi kena ekta ami khan etu machine ekta para inia plastic khan do chapta kura laga na, compact kura laga machine ekta etu MRF facility do itia currently do ADC colony de ekta ase. Tade ami khan laga plan do enika ase that first do ekta colony ekta ward ekta identify kuri kena tade para hi waste enika single use plastic recycle kuro para laga plastic to jama kuribo kuri kena tade para hi ami khan pack kuribo, because moikhan laga hate etu recycle kuribole laga industry nishina ena khan eku nai. Etu para pack kuri kena hi parile outsource kuri kena bahar te bikri kuribo ena kuri kena ase. Etu para etu MRF facility te ekta ward ekta identify kuribo kuri kena etu ward laga apni khan laga support bishi lagibo kile mane apni khan hi ghor te para household te para hi etu recycle kuribole para laga plastic khan tu alag para side kuri kena ami khan karne rakhi dibo lagibo, which we will come and collect, collect kuri kena ami khan etu recycle kuribole laga facility lui jabo. Etu para ami khan laga etu ward khan te bi first to we may start in one ward hoile bi ene asti asti para ward sob te para bi ene kuri jabo le ase. Etu para apni khan bi etu tu mon de rakhi kena apni khan laga full support dibole karne ready thaki de koi na etu request kuri na yate moi laga kotha end kuri ase. Thank you. Moi dustbin la kotha kobo. Wet waste aru solid waste laga karne blue and green dibi koi kena khoa time te tu ami khan 5000 hi dia bar tu le household ami khan tu 5000 plus ase. Te each and every household lo dibo na pari kena ekta ekta dia time te tu apni khan tu wet waste aru dry waste to segregate kuri na pari kena thakibo pare. Hoile bi etu wet waste aru dry waste segregate kura tu le nicha karne hi ase. Etu karne ami khan para ekta dustbin dile bi nicha para ekta dustbin kini kena enaka segregate kuri kena rakhile bishi bhal. Kile akide medical team para bi koise ki mochur produce kore. Etu tu wet waste para bi hoi de. Ami khushi khushi nala etu bagan te phelabo aru etu wet waste hole yate yate puchi jabo aru yate para bi mochur olai enaka bi ase. Second point te gari khorai dia te moi bishi discourage hoi kile iman dangor dangor manu thaki na ward te iman officers khan thaki na ekta gari tak bi kile maintain kuri na pare. Kila ami khan ke ghurai de gari. Kiman biya hoile bi nijar para banai kena use kuribo kona bi loi lobi na. Etia bi ami khan welcome ase. Kun ward interested ase? Etu ward ahi kena ami khan la ward ekla ba gari use kuribo. Ami khan ke etu di dibi. Koile ami khan provide kuribole ready ase etia bi. As usual, Wagiem ward bishi khushi paise moi. Moi tahan ke gari na thakile ami khan ke gari provide kuribi kona, ami khan gari provide kuri aru taikhan niche ahi kena dustbin khan de hole gari te thali de. Enaka kuribi. Sob ward para bi ena kurle bishi bhal hobo. Aru kuntu ward te gari na thakile, etu bi ami khan ke deal kuribi. Ami khan provide kuribole ready ase. Hoile bi etia Wagiem ward te bi etia aji kali majot te gari na ahi kena biya pai thakibo pare. Moi khobor bi paise, hoile etu kile koile toh 11 ward te social hisab te ami khan social work ase. Social work thaka bodle etu gari ekta hi ase etia. Etu karne etu hoile kuntu ward te social work kuri ase, etu ke ekta privilege di. Etu karne etu din bhor tate whole day tate bi philai de gari ekta tu hoile. Kile hili bole na pare. Etu karne Wagiem ward te bi visit kori na para. Etu karne ase. Aru dusra ward te bi visit kori na para. Etu karne ase. Kile etia gari ekta propose kori na ase, madam para. To etu gari bi ahi ase. Porson din last ami khan last update taikhan lor te OTP khan ahai kene khotom hoise. Etia toh ahibole baki ase. Cooperation kuri kena kam kuri jabo de koi kena ekta dui ta etu janai di ase. Thank you. Three sector laga moikhan Wagiem ward laga social work kura khan bi etia after this function apna khan roll call kuribo. Kon kon absent ase etu khan toh fine 200 lobole toh apna khan jani kena ase. Etu nimite kon bi najai kene thakibole ama ward khan toh janai di ase. Aji lagata main toh hoile dengue bimar nimite etu ama khan etu bishi etu nimite kotha ase. Aru secondly, town toh neat and clean rakhibo lage. Mon town toh safa rakhibo lage. Etu nimite ama khan Mon town toh aji para lead kuri kena toh Mon town nijo nijo jaga toh safa rakhibo de koi kena iman janai di ase de. Thank you all de. Ayen siang hebak amai moi mandam mo wang dang kawa. Tai tem yo ong ma ya ok lak kina sen nang ya san ya ni bo mai wang nang te kan. Ka wong yom nang ke dolan es yo bana mo ngai yo. Amen. Bhal bondo kurise. Kam khotom hoise, program sob loi kene bhal para khotom hoise. Longmai khan moikhan bi sob lead kuri kene. Aman do hoise eta tu na. Pura gari bi ahi ase, moikhan volunteers khan manu tinjon charjon nisina jai kene tai logot kam assist kurile bishi bhal ase. Thik ase, thank you de.